ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्ट युट्युबय् वनाः सब्सक्राइब यानादिसँ। सुभाय्। ज्वजलपा, जिगु नां लोकरत्न शाक्य। जि चाहिँ थ्व हिरण्यवर्ण महाविहारया बारे चाहिँ नि किताब च्वया, व चाहिँ नि छगू चाहिँ नि छम्ह अन्वेषक नं खः। इतिल्हने सम्यक महादान चाहिँ नि धइगु झीसं चाहिँ नि सम्यक महादानय् दान बी धइगु हे झीसं ज्या याःबलय् सुइतं नं नुगलय् मस्याक, सकसितं नं लय्ताय्काः कमय् याना तइगु ध्यबा अथवा धनयात झीसं शुद्ध मनं, मनय् चाहिँ नि एकदम त्याग यानाः शुद्ध मनं निस्वार्थ रूपं दान यायेगु चाहिँ नि दानयात हे सम्यक दान धकाः चाहिँ नि धाइ। अले आः थ्व सम्यक महादानया पति गुलि नं दानया व छगू दान याये धइगु हे झीगु चाहिँ नि 10 पारमिता, दान पारमिता, शील पारमिता, ध्यान पारमिता, चाहिँ नि वीर्य पारमिता हे थुनु। झीगु चाहिँ नि 10 पारमिताया चाहिँ नि दकलय् न्हापांगु पारमिता हे थ्व दान पारमिता खः। झीसं सम्यक दान याये धइगु हे दान पारमिताया छगू अभ्यास खः। अले थुपति चाहिँ नि सम्यक महादान झीथाय् चाहिँ नि थ्व यल इतिल्हने सम्यक महादान पर्व धकाः चाहिँ झीसं चाहिँ नि न्यायेका वयाच्वनागु। थ्व 700 दँ न्ह्यः थुगु हिरण्यवर्ण महाविहारय् थ्व आःयागु लुँ देगः, गोल्डन टेम्पल, लुँ देगः दय्कूम्ह थकुरि जुजु भास्कर देवं थ्व चाहिँ नि देगः दय्काः बुद्ध मूर्ति स्थापना याना वंम्ह थकुरि जुजु भास्कर देव, वइ हे सन्तानय् लिपा चाहिँ नि थ्व भरि भराद धइम्ह छम्ह चाहिँ नि व थकुरिया पालय् व चाहिँ नि तसकं गरिब जुयाः वं चाहिँ नि छुं नं ज्या यायेत लाय्तय् मफयाः उ इलय् वं गोबर मुनाः व गोबरया सौपा दय्काः व सौपा चाहिँ नि मियाः जीविका हनेगु पति यात। अले वं व सौपा चाहिँ नि मुंकाः चाहिँ नि ज्या याःगु पति वइ कलाःम्हं सी, वइत चाहिँ नि हेपय् याइ धकाः वं व सौपा स्वथनातःगु क्वथाया पति भण्डारया ताःचा छपु न्ह्याबलें वं चाहिँ नि सुचुका तइगु। छन्हु अले व चाहिँ नि व भरि भराद न्हिं न्हिं बागमती वनाः म्वःल्हुयाः अनं लिहां वयाः थन क्वापतय् च्वंगु क्वाबाजु दर्शन यानाः चाहिँ नि छेँय् वनाः व नइम्ह चाहिँ नि जुयाः वं चाहिँ नि छन्हु व चाहिँ नि न्हिं न्हिं थें तुं बागमती वनाः म्वःल्हु वंबलय् वइ चाहिँ नि न्हिं न्हिं सुचुका वनातःगु ताःचा छपु वइ सुचुके ल्वःमन। ताःचा सुचुके ल्वःमंबलय् व छेँय् त्वःफिनाच्वंगु ताःचा व भरि भरादया कलाःम्हं व ताःचा कयाः अन चाहिँ नि दक्व क्वथा चाहिँ नि चाय्काः क्यं। थ्व क्वथा छगूया जक ताःचा न्ह्याबलें व चाहिँ नि जिमि स्वामी चाहिँ नि स्वथनातःगु। आः थौं थ्व ताःचा चाहिँ नि थन कुर्कातःबलय् थ्व ताःचा कयाः छकः अन क्वथाय् छु दु छकः स्वयेमाल धकाः व कलाःम्हं चाहिँ नि व ताःचा, कुर्कातःगु ताःचा कयाः अन चाहिँ नि क्वथाय् चाहिँ नि खापा चाय्काः स्वःबलय् गुलि नं भरि भरादं सौपा मुंकातःगु सौपा दु। व सौपा फुक्क हे चाहिँ नि लुँइ परिणत जुयाच्वंगु चाहिँ नि खन। खंबलय् वइ मनय् छु जुल धकाः धाःसा थुलिमछि लुँ स्वथना तयाः नं जितः जिमि भाःतं, जिमि स्वामी चाहिँ नि छम्ह गरिबं व्यवहार याये थें चाहिँ नि छजु बांलाक चाहिँ नि वसः मपुंकुसे, छसा बांलाक मनकुसे छम्ह चाहिँ नि गरिबं व्यवहार याये थें यानाच्वन। थथे छाय् यानाच्वंगु जुइ? आः जिमि भाःत दुहां वल कि, जिमि स्वामी दुहां वल कि छकः न्यने धकाः मनय् तयाः वं व ताःचा गन तयातःगु खः अन हे चाहिँ नि तालं ग्वयाः व ताःचा अन हे तयातल। लिपा भाःतम्ह पति भरि भराद चाहिँ नि दुहां वःबलय् चाहिँ नि वं बिस्तीसक न्यन, स्वामी, झीपिं चाहिँ नि थुलिमछि धन सम्पत्ति चाहिँ नि दयाः नं छःपिंसं जितः तसकं दरिद्रम्ह चाहिँ नि छम्ह गरिबं व्यवहार याये थें यानाच्वन। छाय् थथे यानातःगु जितः धकाः न्यंबलय् चाहिँ नि मखु मिसा, छं छु धयागु धकाः चाहिँ नि न्यन। न्यंबलय् खः स्वामी, आः चाहिँ नि छःपिंसं न्हिं न्हिं चाहिँ नि व थन क्वथाया ताःचा सुचुकातःगु, थ्व क्वथा जितः गुबलें ताः चाय्काः मक्यं। अय् जुयाः थौं चाहिँ नि व थन क्वथाया ताःचा बँय् कुतुकातःबलय् व ताःचा कुतुं वनाच्वंगु खनाः जिं व ताःचा कयाः थन भण्डारय् ताः चाय्काः स्वयेबलय् अन चाहिँ नि भण्डारय् स्वथनातःगु पति लुँ हे लुँ, जिं यक्व हे लुँ खना। आः थुलिमछि लुँ झीके दयाः नं चाहिँ नि छःपिंसं जितः छम्ह गरिबं व्यवहार याये थें यानाच्वन। अय् जुयाः थथे छःपिंसं छाय् यानाबिज्यानागु धकाः न्यंबलय् व चाहिँ नि भरि भरादया तसकं आश्चर्य चाल। आश्चर्य चायाः चाहिँ नि छु धयागु धकाः चाहिँ नि वं चाहिँ नि व मिसां धाःथें तुं वइके च्वंगु पति व चाहिँ नि भण्डारया ताःचा कयाः अन थःम्हं न्हिं न्हिं तये थाय् च्वंगु पति ताःचा कयाः व भण्डारय् खापा चाय्काः स्वःबलय् गथे वइ कलाःम्हं धाःगु खः, अथे थःम्हं स्वथनातःगु पति सौपा फुक्क हे लुँ जुयाच्वंगु खन। लुँ जुयाच्वंगु खंबलय् अले वं छु मतिइ तल धकाः धाःसा चाहिँ नि, व छम्ह गरिब जुयाः नं वं न्हापा वं छु चाहिँ नि पाप यानावःगु खः, व पापया फलं चाहिँ नि, व चाहिँ पाप यानावःगु पति संस्कारं व चाहिँ नि थ्व जन्मय् तसकं गरिब जुयाः ज्या यायेत तक लाये तये मफय्क वइत थाकुल। आः वं चाहिँ नि अलिक गरिब जूसां नं वं चाहिँ नि न्हिं न्हिं बागमतिइ मोल ल्हुयाः वयाः वइ चाहिँ नि थ्व झी थन हिरण्यवर्ण महाविहारय् स्थापना यानातःम्ह चाहिँ नि बुद्धया प्रति तःधंगु श्रद्धा तयाः न्हिया न्हिथं वं बुद्धया भक्ति यानाच्वंगुलिं यानाः जितः चाहिँ नि थ्व लुँ चाहिँ नि प्राप्त जुइमाः धयाः वइ मनय् तयाः वं कलाःम्हय्सित छु धाल धकाः धाःसा, हे मिसा, जिं छन्त थ्व क्वथाय् ताःचा सुचुका तयागु चाहिँ नि लुँ स्वथना तयागु नि सुचुका तयागु मखु। जिं ला चाहिँ नि छुं नं ज्या यायेत लाये तये मफयाः जिं गोबर चाहिँ नि सौपा मुनाः हयाः व सौपा ज्यानाः गोबर दय्काः व गोबर स्वथना तयागु खः। तर जिं चाहिँ नि न्हिया न्हिथं झी चाहिँ नि क्वाबाजु बुद्धया चाहिँ नि त चाहिँ नि तःधंगु आस्था तयाः, श्रद्धा तयाः, भावभक्ति यानाच्वनागु पुण्यं चाहिँ नि थौं झीत चाहिँ नि गुलि नं जिं स्वथना तयागु सौपा फुके लुँ जुयाच्वन, झीत चाहिँ नि थौं चाहिँ नि देवं झीत चाहिँ नि धनी यानाबिल। अय्जुयाः बुद्धया भक्ति याना, बुद्धयात चाहिँ नि भावभक्ति यानाच्वनागु पाखें थ्व लुँ जूगुलिं यानाः आः झीसं चाहिँ नि थ्व लुँयात चाहिँ नि झीसं बुद्धया धर्मय् चाहिँ नि छ्यलाः दान धर्म याये धकाः चाहिँ नि व भरि भरादं चाहिँ नि भाःतम्हं थ्व खँ न्ह्यथन। तबलय् कलाःम्हं छु धाल धकाः धाःसा चाहिँ नि, मखु हो स्वामी, जिं थ्व लुँ चाहिँ नि दकलय् न्हापां थ्व लुँ चाहिँ नि खंगु जिं। अय्जुयाः चाहिँ नि जिं चाहिँ नि जिगु हे धर्म चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि हिन्दू धर्म कथं जिं फकिर बाबात सःताः दान याये धकाः चाहिँ नि धाल। धाःबलय् चाहिँ नि निम्हय्सि विवाद जुल। विवाद जूबलय् व विवाद ज्यंकेत अले भरि भरादं छु धाल धकाः धाःसा, स्व मिसा, आः झीपिं थथे ल्वानाच्वनाः चाहिँ नि थ्व गुबलें नं चाहिँ नि ज्यनी मखु। अय्जुयाः आः छं चाहिँ नि हिन्दू धर्मया कथं चाहिँ नि छं तुलसीमा पिउ। जिं बुद्ध धर्मया कथं जिं चाहिँ नि कपुसिनाय् स्वांमा, झी निम्हय्सिनं नं नापं पी। नापं व कपुसिनाय् स्वांमा व तुलसीमा पीबलय् छुके दकलय् न्हापां चुलि जायावल, व धर्म झीसं ग्रहण यानाः झीपिं निम्हय्सिनं नं व हे धर्म याये धकाः निम्हय्सि सल्लाह यानाः कन्हय् खुन्हु सुथय् तले कःसिइ वनाः चाहिँ नि व बुद्ध धर्मया प्रतीक भरि भरादं चाहिँ नि कपुसिनाय् स्वांमा पित। अले चाहिँ नि व कलाःम्हं चाहिँ नि हिन्दू धर्मया प्रतीक कथं वं तुलसीमा चाहिँ नि निम्हय्सिनं पालक तले कःसिइ वनाः पित। पिउबलय् चाहिँ नि ई बिते जुयाः वंलिसे चाहिँ नि लिपा दकलय् न्हापां चाहिँ नि कपुसिनाय् स्वांमाया चुलि ह्वयावल। अनं चाहिँ नि व चाहिँ नि तुलसीमा चाहिँ नि गना वनाः सिना वन। अले व खनाः चाहिँ नि कलाःम्हं नं चाहिँ नि, ओहो, थ्व चाहिँ नि धर्म ला चाहिँ नि जिमि चाहिँ नि स्वामी यानाच्वंगु धर्म ला तसकं तःधंगु खनी। आः गथे स्वामी धाल जिं नं अथे हे याये धकाः इपिं निम्हय्सिनं नं चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि सम्यक महादान यायेगु चाहिँ नि क्वःछिनाः थन हिरण्यवर्ण महाविहारय् वयाः आजुपिन्त चाहिँ नि सल्लाह कयाः अले चाहिँ नि इति ल्हने, इति ल्हने धकाः धयागु चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि झी आः नागबहाल नं धकाः धाइ। इति धयागु चाहिँ नि शुद्धगु जुल, अले ल्हने धयागु चक्कंगु पति थाय्, शुद्धगु चक्कंगु थाय् जुयाः उकियात इति ल्हने धकाः धयातःगु जुल। अले आः चाहिँ नि इति ल्हने सम्यक न्यायेकेत चाहिँ नि तःधंगु थाय् माःगु जुयाः अले थ्व चाहिँ नि इति ल्हने थ्व सम्यक न्यायेकातःगु जुयाः आः थ्व सम्यकत इति ल्हने सम्यक महादान पर्व धकाः चाहिँ नि धया वयाच्वंगु खः। आः थौंकन्हय् इति ल्हने धकाः चाहिँ नि धया न्हापा चाहिँ नि इति ल्हने धकाः धया वयाच्वंगु त आः थौंकन्हय् चाहिँ नि नागबहालया नामं चाहिँ नि यक्वसिनं चाहिँ नि स्यू। तर आः लिपा नागबहाल चाहिँ नि जू तयु थ्व हे सम्यक महादान न्यायेकेत चाहिँ नि वा भखारी स्व न्हापा चाहिँ नि भखारी तयाः वा चाहिँ नि मुंका तयु। अथे वा मुंका तइबलय् चाहिँ नि निम्ह नाग वयाः बासुकी व चम्पक धइपिं निम्ह नाग वयाः व सम्यकय् दान बीत तयातःगु व वाइत चाहिँ नि सुरक्षित चाहिँ नि ब्यू वयाच्वनी। न्हापा अथे सुरक्षित ब्यू वयाच्वनीगुलिं यानाः थ्व सम्यक महादानय् चाहिँ नि दान बीत चाहिँ नि वाद्वँ चाहिँ नि मुंका तया चाहिँ नि तइगु थासय् फल्चाय्, थन फल्चाय् उपिं चाहिँ नि निम्ह नागं न्हापांनिसें सुरक्षा चाहिँ नि वाइत सुरक्षा बियाच्वंपिं जुयाः इपिं निम्ह छौ छम्ह नाग चाहिँ नि बासुकी तःधंगु चाहिँ नि फल्चाय्, चम्पक चाहिँ नि चिरं फल्चाय् व नाग निम्ह चाहिँ नि अने तया बिसेंलि अले व चाहिँ नि इति ल्हने चाहिँ नि धयु चाहिँ नि थाय् लिपा अले नागबहाल धकाः चाहिँ नि जूवंगु जुल। अले व चाहिँ नि भरि भरादं थ्व सम्यक न्यायेका वया ववं ववं लिपा थः मफया वसेंलि थ्व सम्यक महादानत परन्तु चाहिँ नि न्ह्याका यंके माः धकाः अले थन हिरण्यवर्ण महाविहारय् वया हिरण्यवर्ण महाविहारया आजुपिन्त चाहिँ नि थ्व सम्यक न्यायेकेत धकाः थ्व चाहिँ नि वायु चाहिँ नि गुथि दत्त तया चाहिँ नि गुथि स्वना चाहिँ नि वंकथं आः तक नं हिरण्यवर्ण महाविहारया ग्वसालय् थ्व सम्यक महादान चाहिँ नि न्यायेका वयाच्वंगु जुल। थ्व सम्यक महादान थ्व चाहिँ नि न्हय्सः दँ न्ह्यः चाहिँ नि थ्व दँय् छकः छकः यानाः न्यायेका वयाच्वंगु खः। लिपा रणबहादुर शाहया पालय् रणबहादुर शाहं नं थ्व सम्यक महादान गुथित तयातःपति आयस्ता हरण याना बिसेंलि अले आयस्ता कमजोरी यानाः व चाहिँ नि प्यदँया आयस्ता मुंकाः अले प्यदँ फुनाः न्यादँय् क्यनीबलय् थ्व सम्यक चाहिँ नि न्यायेका वयाच्वंगु जुल। थ्व त यो चाहिँ नि रणबहादुरया पालय् थ्व विक्रम सम्वत 1862 निसें थ्व प्यदँ फुनाः न्यादँय् छकः थ्व सम्यक न्यायेका वयाच्वंगु खः। आः थ्व सम्यक महादानय् चाहिँ नि व गुलिनं चाहिँ नि द्यःपिं बिज्याइगु दु। थुके चाहिँ नि झीगु यल चाहिँ नि नगरय् नापं, यल देय् नापं चाहिँ नि बुंगं, केपुलिं, अले चोभारं, अले अथें तुं चाहिँ नि झीगु ख्वपया चाहिँ नि प्रसन्नशील महाविहारया चाहिँ नि दीपंकरया चाहिँ नि प्रतीक कथं अन चाहिँ नि झीगु धकी चाहिँ नि उके फोटो झी दीपंकरया, अनया दीपंकरया फोटो अन किकिपा छपा तया व चाहिँ नि उके दीपंकरया प्रतीक अनं हइ। अथें तुं इतुम्बालय् नं चाहिँ नि फोटो छपा, दीपंकरया फोटो छपा व चैत्य छगः तया अन दीपंकरया प्रतीक कथं चाहिँ नि इतुम्बालं हइगु जुल। अथे याबलय् थ्व इतिल्हने महादान, सम्यक महादानय् दीपंकर बुद्ध नापं चाहिँ नि वसुन्धरा देवी, करुणामय नापं बौद्ध देव देवता यानाः चाहिँ नि 125म्ह द्यःपिं चाहिँ नि बिज्याकेगु दु। अले अथें तुं चाहिँ नि व द्यःपिं बिज्याइबलय् अन पञ्चताल बाजा थाइगु, विभिन्न अन चाहिँ नि आः चाहिँ नि ब्राह्मण चाहिँ नि वेद ब्वनी, थुपिं थुपिं दक्व यायेबलय् चाहिँ नि जम्मा चाहिँ नि 135 भाग चाहिँ नि अन चाहिँ नि तया तइगु दु। थ्व सम्यक न्यायेकेबलय् न्ह्याथाय् सम्यक न्यायेकूसां नं दीपंकरया प्रतिमा छगू चाहिँ नि दयेकेगु चलन दु। व हे कथं चाहिँ नि भरि भरादं दकलय् न्हापां सम्यक न्यायेकूबलय् थन दीपंकरया मूर्ति चाहिँ नि गु चाहिँ नि प्रतिमा दयेकातःपति लिपा चाहिँ नि भरि भरादं व सम्यक महादानया चाहिँ नि गुथि थन हिरण्यवर्ण महाविहारयात जिम्मा बिया वसेंलि उ चाहिँ नि दीपंकरया चाहिँ नि प्रतिमा नं चाहिँ नि थन हे चाहिँ नि हिरण्यवर्ण महाविहारय् हे चाहिँ नि तयेगु यात। आः थौं चाहिँ नि झी आःया चाहिँ नि थौंया ज्याझ्वः धकाः तइगु। थौं चाहिँ नि झीगु चाहिँ नि यलय् लाय्कू न्ह्यःने अन चाहिँ नि तापाकं तापाकंनिसें हइपिं द्यःपिं व यल देशय्, यल नगरय् दुने च्वंपिं चाहिँ नि द्यःपिं दक्व चाहिँ नि यलय् अन चाहिँ नि थ्व लुँझ्याः न्ह्यःने, यलय् लाय्कू न्ह्यःने चाहिँ नि अन चाहिँ नि मुंका तइ। अन मुंका चाहिँ नि तया झी चाहिँ नि थ्व कजि दीपंकर, हिरण्यवर्ण महाविहारया कजि दीपंकर थन क्वालखुइ च्वना सकलें द्यःपिं चाहिँ नि बिज्याइपिन्त लँ स्वयाच्वनी। अले चाहिँ नि द्यःपिं छसिकथं चाहिँ नि मंगलं चाहिँ नि हइबलय् अन चाहिँ नि कजि दीपंकर, हिरण्यवर्ण महाविहारया दीपंकरयात सकसिनं नं अभिवादन यानाः चाहिँ नि थुखे चाहिँ नि न्ह्याकी। थुखे न्ह्याकाः नागबाःया ध्वाखाय् थ्यंकी। अन चाहिँ नि झी चाहिँ नि भम्चा दुकायेबलय् अन गथे चाहिँ नि लसकुस याइगु खः, लसकुस पुजा याइगु खः, अथे हे दीपंकर चाहिँ नि अन थन चाहिँ नि थ्व सम्यक द्यःपिं दीपंकर बुद्ध व मेमेपिं बौद्ध देव देवतापिन्त नं अन चाहिँ नि लसकुस यायेथाय् अन नागबाःया ध्वाखाय् लसकुस यानाः पुजा यानाः अन दुकाइ। दुकाये धुंकाः नागबालय् छसिकथं 1 नम्बरंनिसें चाहिँ नि छसिकथं अन थःगु ल्याः गन तयातःगु दु। अले द्यःपिं फुक्कं चाहिँ नि 1 नम्बरंनिसें छसिकथं थःथःगु चाहिँ नि थासय् चाहिँ नि विराजमान याकी। अले विराजमान याके धुन धाइकि अले अन चान्हय्सिया चाहिँ नि पुजा जुइ। अले व लिपा चाहिँ नि कन्हय् 3 बजेनिसें चाहिँ नि सकल भक्तजनपिनिगु चाहिँ नि अन दान प्रदानया ज्या जुइ। 3 बजेनिसें न्हिनय् 3 बजे तक जुइ। अले न्हिनय् 3 बजे चाहिँ नि अन गुलिनं द्यःपिं विराजमान चाहिँ नि जुया बिज्याःपिं द्यःपिन्थाय् अन झी थनया हिरण्यवर्ण महाविहारया चाहिँ नि अन गु चाहिँ नि सम्यक चाहिँ नि पुजा दानयापति सुरु जुइ। उके दकलय् न्हापां मू बाःया चाहिँ नि आजुं चाहिँ नि भूमि शोधन याये धकाः चाहिँ नि सम्यक द्यःपिं बिज्याका थासय् चाहिँ नि भूमि शुद्ध यानाः चाहिँ नि बिज्याइ। व धुंकाः चाहिँ नि अले थ्व चाहिँ नि झीगु ग्वसाः खलःयापति आजुपिनिपति चाहिँ नि मू चाहिँ नि पुजा न्ह्याइ। अले वयात हे सम्यक महादान धकाः चाहिँ नि दान बिउया मू चाहिँ नि ज्याझ्वः तइगु। अले थ्व ग्वसाः खलःयापति दान त चाहिँ नि दान बिउ जुइ। व दान धुंकाः चाहिँ नि लिपा 3 बजे, 4 बजे जुइबलय् थ्व दान प्रदानया ज्याझ्वः फुक्क सिधल धाइकि सकल द्यःपिन्त चाहिँ नि बिदा बिया चाहिँ नि छ्वयेगु ज्या जुइ। अले अनं लिपा थ्व गन गन द्यःपिं हःगु खः, वसपोल द्यःपिन्त थःथःगु थासय् चाहिँ नि बिज्याकी। न्हापा भगवान बुद्धया अन्तिम इलय् थन नेपालय् किरात जुजु, सातौं किरात जुजु जितेदस्तिं चाहिँ नि राज्य यानाच्वंबलय् उ इलय् कपिलवस्तुली प्रसेनजित जुजुया चाहिँ नि काय् विदुदप्पं चाहिँ नि कपिलवस्तुली आक्रमण यात। अन कपिलवस्तुली विडूडभं आक्रमण याःगु इलय् उबलय् अन च्वंपिं शाक्यत, अन चाहिँ नि गुलिं शाक्यत अन कपिलवस्तुली चाहिँ नि च्वनेत थाकुयाः इपिं चाहिँ नि थन नेपाःया स्वनिगलय् दुहां वल। नेपाःया स्वनिगलय् दुहां वःपिं शाक्यत मध्ये झी आनन्द भिक्षुया चाहिँ नि परिवारपिं चाहिँ नि थन चाहिँ नि न्हापा चाहिँ नि थ्व हिरण्यवर्ण महाविहार निर्माण याःगु थासय्, उ इलय् चाहिँ नि हिरण्यवर्ण महाविहारया चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि थासय् चाहिँ नि न्हापा चाहिँ नि अलौकिक पुखू चाहिँ नि दयाच्वंगु खः। अले अलौकिक व पुखूया चाहिँ नि दथुइ स्वयम्भू रत्न चैत्य विराजमान जुयाः, अले व स्वयम्भू रत्न चैत्ययात निम्ह नागं चाहिँ नि संरक्षण बियाच्वंगु। वरुण व वरुणवती धइपिं निम्ह नागं संरक्षण बियाच्वंगु जुल। अले व इलय् आनन्द भन्ते परिवारपिं थन वयाः थन चाहिँ नि इपिं चाःह्यूबलय् थन च्वंपति चाहिँ नि अलौकिक पुखुली रत्न चैत्य विराजमान जुयाच्वंगु खनाः इपिं आनन्द भन्ते परिवारपिं चाहिँ नि थ्व हे चाहिँ नि पुखूया चाकलय् आः गथे कि सरस्वती ननी, इलां ननी, अथे चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि नागबा, थनपिनि धलाचा, पटुको ताय् चाहिँ नि तुं आः यो चाहिँ नि थ्व थासय् चाहिँ नि इमिसं चाहिँ नि न्हापा छेँ दय्काः थन बसोबास याःगु जुल। इमिसं चाहिँ नि व चाहिँ नि थन बसोबास यानाः गु चाहिँ नि पुखुली दथुइ च्वंगु रत्न चैत्ययात न्हियान्हिथं पुजा यानाः भावभक्ति यानाः च्वच्वं च्वच्वं लिपा भगवान बुद्ध महापरिनिर्वाण जुयाः 218 वर्ष चाहिँ नि दय्काः अन सम्राट अशोकया राज्याभिषेक जुल। सम्राट अशोकया राज्याभिषेक जुयाः चाहिँ नि 20 वर्ष लिपा सम्राट बुद्ध धर्मय् चाहिँ नि दुहां वन। सम्राट अशोक बुद्ध धर्मय् दुहां वने धुसेंलि सम्राट अशोकं बुद्ध धर्म प्रचार प्रसार यायेगु सिलसिलाय् चाहिँ नि भारतंनिसें तःगु चिगु यक्व चाहिँ नि चैत्यत चाहिँ नि दय्कूं दय्कूं चाहिँ नि अन लिपा चाहिँ नि भगवान बुद्धया जन्मभूमि लुम्बिनी वयाः पुजा यात। लुम्बिनी वयाः चाहिँ नि पुजा यानाः आयुपति ब्राह्मी लिपिं अन च्वयातःगु शिलास्तम्भ चाहिँ नि धंका वन। अले लुम्बिनी वयाः चाहिँ नि पुजा यानाः वं थः म्ह्याय् चारुमतियात थन यल नगरय् चाहिँ नि, स्वनिगःया यल नगरय् छ्वयाः यल नगरया प्यंगू दिसाय् चाहिँ नि प्यंगः थुर दय्के बिल। व प्यंगः थुर धकाः धयुपति चाहिँ नि झी लगं थुर दय्कातःपति सत्ययुगया प्रतीक लगं थुर दय्कातल। अले त्रेतायुगया प्रतीक चाहिँ नि झी तेता थुर, आः यो इमादोलय् च्वंपति तेता थुर दय्कातल। अथें तुं चाहिँ नि झी थुखे चाहिँ नि व द्वापर युगया प्रतीक उखे चाहिँ नि उत्तर दिसाय् आयुपति चाहिँ नि व चाहिँ नि इबी थुर दय्कातल। व धुंकाः अले पश्चिम दिसाय् व चाहिँ नि कलियुगया प्रतीक पुच्व थुर दय्कातःगु जुल। व प्यंगः थुर दय्के धुंकाः अले मध्य स्तूप धकाः चाहिँ नि पिम्बालय् च्वंपति आयुपति चैत्य चाहिँ नि अशोक चैत्य चाहिँ नि दय्काः व न्यागः चाहिँ नि चैत्य अथवा थुरत थ्व चाहिँ नि सम्राट अशोकं थः म्ह्याय् चारुमतित दय्के बिल। अले व चाहिँ नि छम्ह भारतंनिसें वःम्ह छम्ह राजकुमारी चारुमतिं थन यल नगरया प्यंगू दिसाय् व मध्य भाग छ, दथुइ छ ततःगु स्तूप दय्कूगु खनाः थन चाकलय् च्वनाच्वंपिं शाक्यतय्त प्रभावित जुयाः इपिं शाक्यतय्सं चाहिँ नि अले चाहिँ नि छु चाहिँ नि मतिइ तल धकाः धाःसा भारतंनिसें छम्ह चाहिँ नि राजकुमारी चारुमति वयाः झीगु यल नगरया प्यंगू दिसाय् ततःगु प्यंगः चैत्य दय्कल। आः झीसं नं झीपिं च्वनाच्वनागु थासय् च्वंपति चाहिँ नि पुखूयात वइत चाहिँ नि ल्हानाः चाहिँ नि झीसं व पुखूयात विहार निर्माण याये धकाः सल्लाह यानाः चाहिँ नि विहार निर्माण यायेगु क्वःछिनाः अले पुखूया लःत चाहिँ नि दथुइ चाहिँ नि गाः म्हुयाः दथुइ पुखूया लः मुंकाः अले व पुखूया चाहिँ नि लः मुंकूपति दथुइ चाहिँ नि प्यखें नं चाहिँ नि पःखाः दय्काः व पःखालय् चाहिँ नि द्यःने चाहिँ नि धलिं व चाहिँ नि लायाः उके बँ क्वरनाः व चाहिँ नि अःपां सियाः आयुपति स्वयम्भू भगवान धकाः झी स्वयम्भू चैत्य धकाः चाहिँ नि आः झीसं चाहिँ नि देगुद्यःया रूपय् चाहिँ नि मानय् याना वयाच्वंगु स्वयम्भू चैत्य स्थापना यात। स्थापना यानाः विहार निर्माण यात। अले व थासय् हिरा थें थियु मिखा दुम्ह, लुँ थें म्हासुपति चाहिँ नि वर्णम्ह, हिरण्यक छुँ अन विहारय् चाहिँ नि दय्कूगु थासय् बास यानाच्वंगु जुयाः व हे हिरण्यक छुँया नामं व चाहिँ नि थ्व विहारत चाहिँ नि हिरण्यवर्ण महाविहार धकाः नामाकरण चाहिँ नि यानातःगु जुल। अले व इपिं शाक्यतय्सं विहार निर्माण याये धुंकाः व चैत्य चाहिँ नि थापना याये धुसेंलि व चैत्य चाहिँ नि पुजा यायेत व उ इलय् शाक्यत मध्ये दकलय् थकलिम्ह चाहिँ नि ज्येष्ठम्ह, दकलय् थकलिम्ह आजुइत व चैत्यइत चाहिँ नि पुजा यायेपति जिम्मा ब्यू जुयाः आः तक नं व चाहिँ नि स्वयम्भू रत्न चैत्यइत पुजा यायेत थन चाहिँ नि विहारय् चाहिँ नि संघपिं मध्ये दकलय् चाहिँ नि उच्च च्वय्‌पिं चाहिँ नि आजुपिसं चाहिँ नि पालंपाः पाः कयाः चाहिँ नि आः तक नं व चाहिँ नि थकल आजुं पुयाकातःगु कथं आः नं थन चाहिँ नि थकलपिं आजुपिसं हे चाहिँ नि व स्वयम्भू चैत्यइत पुजा याना वयाच्वंगु चलन आः तक नं चाहिँ नि दयाच्वंगु दनि। अले अथे पुजा यानाः चाहिँ नि इमिसं चाहिँ नि थः कुलपुत्रपिन्त नं अन चाहिँ नि चूडाकर्म याये यानावल। अथे चूडाकर्म याये चाहिँ नि उ चाहिँ नि इलय् चाहिँ नि आः थ्व विहार, किरात कालय् विहार निर्माण, व चाहिँ नि व विहार दय्‌कूपति निर्माण याःगु धइगु इसापूर्व 236 सालय् चाहिँ नि, इसापूर्व 236य् थ्व चाहिँ नि विहार निर्माण यानातःगु जुल। अले व विहार निर्माण यानाः लिपा व शाक्यतय्‌सं थःपिसं यायेमाःपति धार्मिक पुजा याना वया च्वच्वं, च्वच्वं, च्वच्वं लिपा चाहिँ नि लिच्छविकालं लिपा थन चाहिँ नि झीथाय् चाहिँ नि नुवाकोटय् चाहिँ नि वैश्य ठकुरीतय्‌सं चाहिँ नि राज्य यात। अले उ इलय् चाहिँ नि वैश्य ठकुरी चाहिँ नि भास्कर देवं थन यलय् चाहिँ नि राजधानी दय्‌काः राज्य याःगु इलय् थन विहारय् च्वंम्ह छम्ह चाहिँ नि चक्रेश्वर आजु व न्हिया न्हिथं चाहिँ नि अन पिंगला विहारय् व चाहिँ नि गुह्येश्वरी वनाः अन जप याः वनी। सुथ न्हापां 3 बजे दनाः वनाः जप याः वन। अथे जप याः वनाः च्वच्वं, च्वच्वं, च्वच्वं चिकुलय् इलय् चाहिँ तसकं खसु वयाच्वंबलय् गुह्येश्वरी वन धकाः वंम्ह व चाहिँ नि खसु वयाः वइ लँ दापा जुयाः व चाहिँ नि चाबैली च्वंपति पिंगला विहार चाहिँ नि भग्नावशेष जुयाच्वंगु पिंगला विहारय् लाः वन। अले अन पिंगला विहारय् चाहिँ नि लाः वंबलय् अन बुद्धया चाहिँ नि स्थापना यानातःगु देगः ला दुना वया चाहिँ नि च्वने धुंकल। अले हरेक विहारय् धइगु क्वाबा आजुया चाहिँ नि न्ह्यःने व विहारया दथुइ लाक केन्द्रबिन्दु चाहिँ नि कथं चाहिँ नि चिबा चैत्य छः छः स्थापना याना तइ। अले व चैत्य छः अन खंबलय् थन विहारया चक्रेश्वर कुलापाद आचार्य व चैत्य खंबलय् थयो चाहिँ नि जंगल थें जाःगु थासय् नं थन चैत्य बुद्धया चाहिँ नि प्रतीक चैत्य स्थापना तल। आः जि चाहिँ नि कन्हय्‌निसें चाहिँ नि अन गुह्येश्वरी जप याः वने न्ह्यः जि थ्व चैत्य नि चाःहिला वने धकाः चाहिँ नि व चाहिँ नि कुलापाद आचार्य कन्हय् खुन्हुनिसें चाहिँ नि पिंगला विहारय् च्वंपति चैत्य चाःहिला जक चाहिँ नि अन उ हे गुह्येश्वरी वनाः जप याः यात। अथे यानाः च्वच्वं, च्वच्वं, च्वच्वं पिंगला विहारय् देगः दुना दुने ल्हानाच्वंम्ह बुद्ध मूर्तिं छु मनय् तल धकाः धाःसा थ्व विहारय् पिने लँय् न्हि चाहिँ नि सलंसः मनूत लँय् जुयाच्वन। तर सुनानं जिगु विहारय् च्वंगु चैत्य चाःह्यू मवः। थ्व बुराच्वंम्ह चाहिँ नि मनूयाके चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि बुद्ध धर्मय् तःधंगु श्रद्धा दयाः न्हिया न्हिथं चाहिँ नि न्हि न्हि चाहिँ नि जिगु बालय् च्वंगु चाहिँ नि बालय् दुहां वयाः जिगु बालय् च्वंगु चैत्य चाःहिला वनाच्वन। आः थ्व मनूयात जिं म्हगसय् चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि क्यंसा थ्वं चाहिँ नि जिगु चाहिँ नि मनय् च्वंगु खँयात पूवंका बीत मतिइ तयाः अले व चाहिँ नि अन ल्हानाच्वंम्ह बुद्ध मूर्ति थ्व चक्रेश्वर कुलापाद आचार्यत चाहिँ नि सपनाय् चाहिँ नि छु क्यन धकाः धाःसा थन न्हापा चाहिँ नि पिंगला महारानी दय्‌काः वंगु चाहिँ नि विहार दु। व विहारय् देगलय् चाहिँ नि जितः स्थापना यानातःगु खः। लिपा चाहिँ नि व पिंगला महारानी थ्व विहार त्वःताः चाहिँ नि भारतय् चाहिँ नि वंसेंनि थ्व विहारत संरक्षण याइपिं मर्याः पटक पटक भ्वखाय् ब्वः भ्वखाचं चाहिँ नि थ्व विहार चाहिँ नि थ्व देगः चाहिँ नि भरिभरि स्यस्यं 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 तःधंगु भ्वखाय् ब्वयाः थ्व विहार दुना वनाः जिगु मूर्ति थन ल्हानाच्वंगु दु। आः छंके बुद्ध धर्मय् थ्व चाहिँ नि धर्मय् चाहिँ नि तसकं श्रद्धा दु खनाः छन्त चाहिँ नि जिं चाहिँ नि थौं म्हगसय् क्यनाच्वना। छं जिगु चाहिँ नि थन दुने ल्हानाच्वंगु मूर्तित उत्खनन यानाः चाहिँ नि लिकयाः अन चाहिँ नि हेरा थें चाहिँ नि थिउपति मिखा दुम्ह, लुँ थें म्हासु वर्णम्हपति हिरण्यक छुँ बास यानाच्वंगु चाहिँ नि विहारय् द स्थापना यानाबिल धाःसा छन्त तःधंगु पुण्य लाइ धकाः चाहिँ नि म्हगसय् चाहिँ नि क्यन। अले व कुलापाद आचार्यत चाहिँ नि थःत म्हगसय् क्यंपति खँ कुलापाद आचार्यं चाहिँ नि कन्हय् खुन्हु चाहिँ नि थन यल देय् उ इलय् जुजु, ठकुरी जुजु भास्कर देवत चाहिँ नि बिन्ति यानाः व खँ कन। कंबलय् चाहिँ नि जुजुइ तसकं चाहिँ नि खुसी जुल। ओहो, आजु अपाय्‌धंम्ह क्वाबा आजु बुद्ध मूर्ति झीगु यल देशय् या स्थापना याये दइगु खःसा ला झीगु चाहिँ नि धइगु हे झीगु चाहिँ नि तःधंगु चाहिँ नि भाग्य खः। का आजु अथे खःसा चाहिँ नि छःपिन्त चाहिँ नि गन म्हगसय् क्यंगु खः, छःपिन्सं चाहिँ नि जिं ज्याइपिं मनूत ज्यावः बिया छ्वये, अले छःपिं अन चाहिँ नि बिज्याना चाहिँ नि, व चाहिँ नि गन्थाय् चाहिँ नि बुद्ध मूर्ति ल्हानाच्वंगु म्हगसय् क्यंगु खः, छःपिंसं अन म्हुइका कयाः चाहिँ नि बुद्ध मूर्ति झीगु यल देशय् हया बिज्याहुँ धकाः चाहिँ नि ज्याइपिं मनूत नाप चाहिँ नि ज्यावः बिया अन चाहिँ नि आजु नाप पिंगला विहारय् चाहिँ नि छ्वत। पिंगला विहारय् चाहिँ नि थ्यं अन आजु चाहिँ नि थःत म्हगसय् चाहिँ नि क्यं थासय् अन चाहिँ नि दुँ मुनाच्वंगु व दुँइत गाः म्हुया व दुँइत चाहिँ नि गाः म्हुया चीका वं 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 अन क्वय् चाहिँ नि ल्हानाच्वंगु बुद्ध मूर्ति लुइका अनंनिसें चाहिँ नि बुद्ध मूर्तित चाहिँ नि अन चाहिँ नि थन चाहिँ नि कुबिका थन हल। थन हया अन चाहिँ नि झीगु बागमती थ्यंबलय् अन शंखमूलय् बागमती थ्यंबलय् चाहिँ नि अन चाहिँ नि न्हापा चाहिँ नि आः थें जा पक्की चाहिँ नि पुल मखु, न्हापा सिंगो लाया दय्‌कातःगु चाहिँ नि तां धकाः दय्‌कातःगु खः। अले अन चाहिँ नि व तानं चाहिँ नि हया थन यल नगरीपति आयु चाहिँ नि पुलय् तरं व चाहिँ नि शंखमूल घाटय् वंथाय् चाहिँ नि अन दिका चाहिँ नि अले व आजुं चाहिँ नि भास्कर देव जुजुइत थन खबर छ्वयाहल। महाराज, अन येँ देशं चाहिँ नि बुद्ध मूर्ति चाहिँ नि लिकया हया झीगु यल देय् सिमानाय् थ्यन। आः छःपिंसं यल देय् चाहिँ नि बाजा गाजा सहित यल देय् जनतापिं मुंका थ्व द्यः लसः बिज्याहुँ धकाः चाहिँ नि धया जुजुइत चाहिँ नि अन चाहिँ नि नाय्‌खिं च्वय्‌क बिल। व नाय्‌खिं च्वय्‌क ब्यूकथं जुजुं चाहिँ नि यल देय् जनतात चाहिँ नि सकलें मुंका चाहिँ नि अन चाहिँ नि शंखमूलय् दिकातःपति चाहिँ नि बुद्ध मूर्तित चाहिँ नि थन चाहिँ नि यल देशय् हया थन चाहिँ नि चाः हुइकल। थन चाः हुइका चाहिँ नि अले चाहिँ नि जुजुं छु धाल धकाः धाःसा आः थ्व चाहिँ नि बुद्ध मूर्ति चाहिँ नि तयेत जिं छगू न्हूगु हे बिहार दय्‌के धकाः चाहिँ नि धया जुजुं चाहिँ नि उ इलय् झीगु चाहिँ नि थन धलाचापिनि न्हापा कापः पसः खः, आः व अन धलाचापिनि मरु पसः दुनि, अन चाहिँ नि नव बिहार, न्हूगु चाहिँ नि बिहार दय्‌कू जुया, व बिहारत चाहिँ नि नव बिहार धकाः बिहार दय्‌का, अन व चाहिँ नि बिहार दय्‌के सिमधःतलत अन हःम्हपति, पिंगला बिहारं हःम्ह बुद्ध मूर्तित न्याचुके तया, व कुलापाद आचार्य छेँ न्याचुके जुया, बुद्ध मूर्ति थन थ्यने धुंका, आः व मूर्तित न्हि न्हि चाहिँ नि नित्य पुजा यायेगु लागि व कुलापाद आचार्यत जिम्मा बिया, कुलापाद आचार्य छेँ न्याचुके जुया, कुलापाद आचार्य चाहिँ नि व बुद्ध मूर्ति बिहार दय्‌के सिमधःतय् लागि अस्थायी कथं चाहिँ नि न्याचुके तयातल। लिपा चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि नव बिहार न्हूबाः दय्‌के सिधःबलय् अले चाहिँ नि न्याचुके तयातःम्ह बुद्ध मूर्तित न्हूबाहालय् स्थापना यानाबिल। न्हूबाहालय् स्थापना यानाः चाहिँ नि छुं ई लिपा हानं चाहिँ नि बुद्ध मूर्ति भास्कर देव जुजुइत चाहिँ नि म्हगसय् चाहिँ नि छु क्यन धकाः धाःसा, जितः चाहिँ नि उत्तमोपति, जि च्वनेत उत्तमो थाय् धयो, थ्व थासं चाहिँ नि उत्तर दिशाय् लाव, न्हाचः धइथें तुं हेरा थें थी मिखा दुम्ह, लुँ थें म्हासु चाहिँ नि वर्णम्ह, हिरण्यक छुँ बास यानाच्वंपति हिरण्यवर्ण महाविहारय् जितः चाहिँ नि अन चाहिँ नि तयाब्यु धकाः चाहिँ नि जुजुइत म्हगसय् क्यं कथं, अले जुजुं चाहिँ नि थःत म्हगसय् क्यंपति खँ न्यन, थ्व चाहिँ नि छु खः धयो न्यनेत जुजुं चाहिँ नि व राजज्योतिषपिं, जुजुया राजज्योतिषपिं सःताः चाहिँ नि जितः थौं थाय् थाय् म्हगसय् क्यन, थुकिया अर्थ छु खः धकाः चाहिँ नि न्यंबलय्, अले व राजज्योतिषपिसं अथे खःसा महाराज, छःपिसं हिरण्यवर्ण महाविहारय् चाहिँ नि गु थासय् व छुँ बास यानाच्वंगु खः, हिरण्यक छुँ बास यानाच्वंगु खः, व झीसं स्वयेमाल धकाः थन बिहारय् च्वंपति, प्यखें नं च्वंपति चा कयाः यंकाः व चा स्वःबलय् व चाहिँ नि द्यःद्यः स्वयम्भू भगवान बिहारया केन्द्रबिन्दु जुयाच्वंगु स्वयम्भू चाहिँ नि चैत्यया पश्चिम दिशाय् धइगु चाहिँ नि आयु थ्व देगः दय्कातःपति पश्चिम दिशाय् व छुँ बास यानाच्वंगु धइगु व चाय् प्रमाणित यानाः चाहिँ नि अले जुजुत चाहिँ नि महाराज, हिरण्यक छुँ बास यानाच्वंगु धइगु थ्व हिरण्यवर्ण महाविहारया चाहिँ नि पश्चिम दिशाय् चाहिँ नि थ्व चाय् खनेदत धकाः धाःसेंलि अले चाहिँ नि भास्कर देव जुजुं थ्व चाहिँ नि देगः दय्काः अन न्हूबाःचाय् तयातःम्हपति बुद्ध मूर्तित थन तयाबिल। थन तयाबी धुंकाः लिपा व उइलय् चाहिँ नि देगः दय्कूबलय् ला आः थ्व ल्यूने गथे खः, थ्व सिँ, अःपा, चा, ल्वहं नं दय्कातःगु खः, न्हापा ला अथे यानाः दय्कातःगु खः, थ्व चाहिँ नि अथे थ्व ल्यूने गथे खः, न्हापा अथे खः। लिपा वनाः चाहिँ नि आः थ्व 150 वर्ष न्ह्यः झी थ्व हे संघयापिं चाहिँ नि सदस्यपिं ल्हासा वनाः चाहिँ नि अन व्यापार यानाः अन चाहिँ नि कमाय् यानाः हःपति धेबां चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि देगःयात चाहिँ नि विभिन्न कलाकृति चाहिँ नि किया दय्काः उकियात लुँ सिया व चाहिँ नि थ्व गुपिं चाहिँ नि उकी नाप नाप मेपिं दातापिसं नं जिं नं थ्व छगू तयाबी, जिं नं थ्व छगू तयाबी धाधां धाधां थ्व देगः छगुलिं चाहिँ नि लुँ सिया चाहिँ नि भुना बिसेंलि अले थ्व देगःयात लुँ देगः अथवा चाहिँ नि गोल्डन टेम्पलया नामं चाहिँ नि विश्वय् प्रसिद्ध जूगु खः। ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्टत युट्युबय् वनाः सब्सक्राइब यानादिसँ। सुभाय्।